دلگوش، تران مراگش ءِ مہمانانی ہیال ءُ ہبر آیانی وتی جندئیگ اَنت، گدان ٹی وی ءِ تپاک کنگ المی نہ اِنت۔ گدان ٹی وی وتی چاروک ءُ گوشداروکانی ہاترا یک وسیلہ یے کہ درشان ءِ آزاتی ءِ سرا یکین داریت ءُ وتی لس مہلوک ءِ آسراتی ءَ پہ نبشتہ کار ءُ کواس، سیاسی ءُ مذہبی سروکاں ہمایانی جند ءِ زبان ءَ ہبر کنگ ءِ موقع ءُ آسراتی دنت۔ گدان ٹی وی ءِ چاروکاناں تران مراگش ءِ مئے پرمہریں سلام سر باتاں۔ شرفمنداں ہر جاگہ ءُ ہر کجا ات، شات ءُ گل بات ات۔ انچوش کہ ما وتی گوستگیں مراگشانی تہا گپ کرتگ کہ بلوچستان ءِ تہا درستاں چہ ترسناک تریں یا کہ دردناک تریں جیڑہ گار ءُ بیگواہیں مردمانی ایں۔ ہر لوگے ءِ تہا، ہر میتگے ءِ تہا، ہر کولے ءِ تہا، ہر فیملی ءِ تہا، ہر خاندانے ءِ تہا اگاں ما بچاراں گڑا یکے ءَ چہ گیش یا یک مردمے ضرور اغوا اور گار ءُ بیگواہ بوتہ۔ بلے ہمے گپ، گار ءُ بیگواہیں گپ، یک عجیبیں اصطلاحے پہ پاکستان ءِ تہا گردگ ءَ ایں کہ پاکستان ءِ نیشنل اسمبلی ءِ تہا بی این پی ءِ مینگل واجہ اختر مینگل ءَ اسمبلی ءِ تہا اعلان کرتگ ات اور گوشتگ ات کہ شما مئے انچوش مردم یلہ داتا اور انچوش دگہ گار ءُ بیگواہ ایں۔ ایشی ءَ پاکستان ءِ سرکار ءَ باقاعدہ اے گپ منتا کہ ما اے چیز یلہ داتا۔ اگاں تو مردمے یلہ داتا، گڑا آرا برتا کجا؟ ہمے ردا کہ ما گوشتا کہ ما بلوچستان ءِ تہا نشتگیں یا کہ پاکستان ءِ شہری ایں، ہمے وڑا گڑا ما دنیا ءِ اوں شہری ہستیں۔ اگاں یک ریاستے، یک ملکے کہ وتی شہریاں گوں ظلم ءُ زوراکی کاں یا ناروائی کاں یا کہ قبضہ گیرے کہ ہما علاقہانی مردماناں گیت ملک بدر کاں یا شہر بدر کاں یا کہ جاگہاناں ٹاٹ ءُ باڑ کاں، اے انٹرنیشنل بزاں میان استمانی قانونانی تہا اے یک وت بلاہیں جرم آں کہ پاکستان ہمے جرماناں وتی نیشنل اسمبلی ءِ تہا اعلان کنگ ءَ اور گوشگ ءَ ایں کہ من کرتہ، بلے انگت تک چوشیں قانون ءِ یک امپلیمنٹ نے کہ ہمے مردماناں جست کنگ بہ بیت کہ اے مردم کہ تو یلہ داتگاں، گڑا اے 8 سال ایں، 10 سال ایں کہ ٹارچر ءِ تہا بوتگاں، اذیت گاہاں بوتگاں، کجا بوتگاں؟ آیا پاکستان ءِ تہا ملکی قانون نیستاں یا رہبند نیستاں؟ مرچی ما گپ کناں۔ یہ جو میں لایا ہوں، یہ پروونشل اسمبلی کا بجٹ نہیں ہے، یہ نیشنل اسمبلی کا بجٹ نہیں، یہ ہمارے 5000 سے زیادہ مسنگ پرسنز کی فہرست ہے۔ اور یہ فہرست ایک بار نہیں، کئی بار گزشتہ حکومتوں کے سامنے ہم نے گڑگڑا کر ان کے سامنے پیش کی، لیکن کوئی عمل نہیں ہوا اس پر۔ آج as a record، کہ یہ ریکارڈ میں رہے، 5128 لوگ ہیں جو صرف اور صرف بلوچستان سے مسنگ ہیں۔ ان میں بزرگ بھی ہیں، ان میں بچے بھی ہیں، ان میں خواتین بھی ہیں۔ کچھ دن پہلے ایک نوجوان جو 4 سال کے بعد واپس گھر پہنچا، تو ان کے فیملی کے ارکان نے مجھے فون کیا، بڑے خوش تھے، کہتے تھے کہ صاحب، 4 سال کے بعد ہم عید منائیں گے اس بار۔ تو سوچیں ان لوگوں کے لیے جو دس دس سالوں سے غائب ہیں، اور اس کا دکھ، اس کا احساس اس کو ہوگا جو وہ خود اس خوف سے گزرا ہو۔ میں خود 40 سال سے اپنے بھائی کی لاش تلاش کر رہا ہوں جو آج تک نہیں ملی ہمیں۔ کون ہے اس کے ذمہ دار؟ کیا اس کا بھی ذمہ دار میں سی آئی اے کو کہوں، را کو کہوں، موساد کو کہوں، کس کو کہوں؟ اس کا الزام کس پر ڈالوں وہ الزام میں؟ مرچی ما ہبر کناں سعید احمد ءِ بابت ءَ کہ سعید احمد آرا بازیں وہدیں کہ آ گار ءُ بیگواہ بوتا اور ایشی بابت ءَ آئی ماس مئے دیوان ءَ نشتہ، تران مراگش ءَ مئے مہمان ایں کہ آئی ما جست کناں کہ سعید احمد کدی گار بوتا اور چے کنگا بوتا اور آئی زندگی چے وڑا بوتا۔ بلے گپ ایش کہ جیڑہ ایش کہ ما بلوچی ءَ ہبر کرت نہ کناں، ببخش، ما براہوئی من نہ زاناں۔ بلے بی بی زرگل اردو ءَ ہبر کرت نہ کن، ما براہوئی ءَ اور اردو ءَ اوار توار ءَ مراگشی کناں۔ جی اماں، آپ کے کتنے بچے ہیں سعید احمد کے علاوہ؟ سعید احمد کی۔ ہاں، سعید احمد۔ ہمارا پانچ بچے ہیں، دو شہید کیے ہیں۔ کس نے شہید کیے ہیں؟ معلوم بھی نہیں ہے۔ کب کیے تھے؟ کب شہید ہوئے تھے؟ ایک 21 سال کا ہے، یہ لو، چھوٹے سال کا ہے، 6 سال کا ہے۔ تو اس کو اغوا کر کے شہید کیا تھا یا؟ جی، معلوم بھی نہیں ہے۔ وہی ہمارا گھر میں قرآن کی پیش تمار بس، سما مطلب کہ درے تا، دے شہید کرے تا۔ جی، او۔ معلوم بھی نہیں ہے۔ ہم کو پتہ بھی نہیں ہے۔ سعید احمد کو ہمارے پتہ ہے۔ وہ ایجنسی، خفیہ ایجنسی لاپتہ کیا۔ ہاں، سعید احمد کیا کام کرتا تھا ماں؟ سعید احمد لیویز فورس کا ملازم ہے۔ اور عمر کتنا تھا اس کے؟ اخص عمر ہے؟ عمر کتنا تھا اس کے؟ ایج؟ عمر کتنی تھی؟ عمر؟ ہاں، معلوم بھی نہیں ہے ہم کو کہ اس کا سن بھی ہم کو۔ نہیں، کتنے سال؟ 27 سال ہے۔ 27 سال اس کا ہے۔ 27 سال اس کے ہیں۔ 27 سال۔ کہاں سے اغوا ہوا تھا؟ جی۔ کہاں سے اغوا ہوا تھا اور کب ہوا تھا؟ وہ کوئٹے میں آ رہا ہے، وہ عبداللہ اس کے پاس ہے، وہ کزن ہے۔ عبداللہ، حافظ عبداللہ، سعید احمد، وہ کزن ہے۔ جی۔ وہ واپس نی براہوئی ہیت کے سما۔ ارتوماک اوڑتا بس، اوار بسرک مانتا کوئٹہ، عبداللہ نا قرض سرے مو، قرض آتے کی بسرک۔ عبداللہ۔ واپسی کی بسر ولا، ہاں۔ عبداللہ دیر اسے؟ عبداللہ سعید احمد نا کزن ہے۔ او اوار اسرے۔ دونوں کو لاپتہ کیا۔ او 5 سال، 5 سال پورا ہو گیا۔ عبداللہ رہا، بازیاب ہوا۔ عبداللہ یعنی کہ ارتم اغوا کرینے، ولدا عبداللہ رہا۔ کہ سعید احمد کے 8 سال ہے۔ 8 سال سے وہ لاپتہ ہے ابھی تک؟ جی۔ دا عبداللہ کے، عبداللہ سعید احمد اوار بسر کوئٹہ، واپسی کی بسر۔ ہاں۔ عبداللہ کرے، عبداللہ 5 سال ٹی کرے ریا مسک۔ او بازیاب مسک ولا، 5 دے ہم پد کرے، ایلو ننے قبائلی سردار آک نواب آک دننگا پاریر ننے کہ سعید احمد ہم ریا مسنے، مستونگ نا کیمپ آ ایسنو تے۔ سعید احمد نا ابو ءِ خواہفیر کہ نی بر تینا مار ءِ درک، ایلو مستونگ نا کیمپ آ برک۔ سعید احمد نا ابو انا میڑے کیمپ آ، پائے داسہ کرنل بش مسنے، ایلو داسہ کرے ایلو پگہ برک۔ ولدا 5 دے 6 دے اسکان نم پاریرہ تے پاریرہ بس داسہ نن انت آتے کاغذ جوڑ کننگ اٹ، کاغذ آک جوڑ مریر، ایلو نی دستخط ایتے، ولدا دستخط ءِ ابو نا تے ہلکرک۔ دستخط ءِ اونا ہلکر واپسی بسر ننا گلی ٹی۔ ہندا دکان اس، دکان نا مونا اونا دستخط ءِ ہلکر، پائے مار ءِ نا ریا کینے۔ داسہ دا نیام ٹی ولدا مسہ، ارا مسہ سال گدرینگا سعید احمد دا اسکان ریا کتنو۔ نن ہندا اونا پریشانی ٹی بھاز کرے مجبور انک۔ نن ہندن ننے ہچو زندگی وڑ پدک۔ نن حیران و نرانگی آ تان گرک۔ در در رلان ان بھاز۔ دنیا نا تیٹی باز پریشان مسنک۔ چناک نا مالا شہید کریرک۔ نئے ننے عید آک وڑیرہ، نئے ننے روچہ غاک وڑیرہ، نئے ننے خوشی ارے، ہچو ننے زندگی افک دنیا نا تیٹی۔ نن ہندا ملک انا بندغ ان، ہندا ملک انا شہری ان، نن ہرانگ کان، دیرے پان، ہرا گلی آ کان، ہراسٹ تو ہیت کین، ہراڑے مسنے؟ نن اسپتال آتے پٹانن، مردہ خانہ غاتے پٹانن، جیل آتے پٹانن، دے نا گلی آ کان؟ ننے انتئے داخس بے چین بے سکون کرینو؟ نن ہرانگ کان، دیرے پان، دے نا گلی آ کان؟ او ننا مدد ءِ کیر کہ نن تو داخس ظلم مسنے، ننا مدد ءِ کیر نے، ننے انتئے داخس تکلیف کرینو؟ دے ہرا کنڈا کان، دے نا گلی آ کان، دیرے پانک؟ بس سعید احمد نا خوشی ٹی تینا جھولی ٹی خواوہ۔ ننا مدد کروک اف، نن کہ مدد کبو۔ سعید احمد نا دشتار 8 سال اسکا توس۔ داسہ سعید احمد نا دشتار طلاق ہلکک، رپورٹ کرینے ننا زی آ۔ ہاں، یہ سمجھ اماں میں نہ آمد۔ جی، جی، لو۔ ہاں، اماں، یہ جو قبائلی لوگوں نے فون کر کے کہا تھا، ان کو سرکاری اداروں والوں نے کہا تھا کہ ہم سعید احمد کو چھوڑ رہے ہیں؟ جی ہاں، ننا رات کی پاریس سعید احمد کہ، او پاریر ننے، نوابک پاریر ننے کہ سعید احمد ریا مسنے، واپسی ایسوسر تے، حقیقت ایسوسر تے کینٹ آ، ولا کینٹ آ واپسی کریر تے۔ پائے نا مار ءِ ریا کینے دستخط ایتے، دستخط ءِ ہلکر، ولا بسر گلی ٹی ننا میڑی۔ ولا دستخط ءِ ہلکر، دا اسکانی کرے نیام ٹی ولا ارا مسہ سال گدرینگا، سعید احمد دا اسکانی کہ ریا متنے۔ تو آپ اونا ارا سنگت اونا واپس بسرک، تینا عبداللہ، عبدالنبی نا مار، بابو عبدالنبی نا مار اورنگزیب بسک، اوتی تو اوڑدہ اسکہ، حافظ عبداللہ اوڑتو اوار اسکہ، او بسک۔ داد انتکہ تورینو؟ انت سے کہ ننا زی آ داخس ظلم کننگ ٹی او؟ وخت آ ننا ٹکرنک۔ نن وخت آ نن مسنن کہ دا نن پریشان، داسہ او دشتار تے طلاق ہلکک، نن دا بندغ آک تا تولوک، نن ہرانگ کانک؟ سعید احمد کی جو منگنی ہوئی تھی؟ ہاں۔ سعید احمد شادی نہیں کی تھی؟ نہیں، نہیں، وہ منگنی والا ہے۔ ہاں، مطلب برام متنے داسکا نا؟ نہیں، برام متویسس۔ دشتار تے طلاق ہلک، ننے آ رپورٹ کرے، عدالت کرے، بس طلاق ہلکک۔ باز متا خلق، داسہ ہلک طلاق۔ او ٹائم عمران خان ہنان نن، دا اسو گلی گلی رلانن، اسلام آباد اسکا ہنان، داسہ ہرانگ کانک؟ آپ اسلام آباد میں کس کے پاس گئے تھے؟ جی، عمران خان میں۔ عمران خان تو ملاقات مس نا؟ وعدہ، نہ جی، نہ، او مطلب شیریں مزاری بسک کہ بس نو عمران خان پارینے کہ نما بندغاتے رہا کیوہ۔ دا اسکان کرے نن انتظار اٹی، دا لمہ غاک تولوک ان، مگہ اسہ کنا چنا ءِ، ہزاروں لمہ غاک او، ہزاروں۔ ذاکر جان اما، راشد جان اما، کہ یا لمہ غاک ہوغنگ۔ ننا ملک اٹی ہچو خوشی افک، کل لمہ غاک دکھی او، کل لمہ غاک پریشان او، ایڑک۔ ہندا پریشانی تیٹ کنا اسہ مسڑ اس کہ ارے، است انا اٹیک مس، مسڑ کنا ہنا، داسہ مسڑ باز پریشان او، داسہ نن تو دا نن لمہ ایڑک دا کہ نن تو دا دفن مفنک دا ارمان تیٹی، ہائے مسڑ کنا تو ارمان تے تو درے۔ داسہ نن کرے ارمان تے تو داسہ دفن مفن، سعید احمد نا خوشی تے ننے ایتبو، دا جولی ٹی شابو دا۔ نن ہندا ملک انا شہری، ہندا علاقہ نا بندغ، ملازم، نن پاکستانی اُن، ننے انت کہ داخہ در رلفرے؟ نن ہرانگ کانک؟ کنا چنا نا خوشی تے کنا جولی ٹی شابو، کنا چنا ءِ رہا کبو۔ ہرانگ کاوک؟ دنا گلی آ کاو، دیر ءِ پاو؟ ہاں اماں، بس۔ روچہ غاک ننا ہنار، نماز آک ننا ہنار، عید آک ننے آن زہر، ہچ ءِ تپنہ، بس حیران اُن، ہرا کنڈا کان نن کہ ہچ تو تار و تار، بس زندگی تار مئے۔ تو ان کے گیٹ شکا ہمیشہ جلائے سعید احمد نا انتظار اٹ، اللہ، سعید احمد ہرا ٹیم آ پیہک کہ کنا خنک روشنائی مریر، باوہ تا کور مس خن تیان ہنا، نن کل ٹکر اُن، نن باز کتے است انا مریض مسنٹ، بیمار اٹ، جوڑ افٹک، باوہ تا بیمار ءِ۔ خنک تے ہنار، کور مس باوہ۔ داسہ نن ہندا ارمان تے دفن کسفن، نن ہنن ایڑ تے تو ہندادے اونا درمان تے تو دفن مسک۔ ارا عید آتا تو پچاک تخوک، گڑاک ننے ہندا خوشی تے ایتبو ایلم، نن مجبور انک۔ کنا ارا چنا مالو پاریٹ نے کہ خنس شہید مسرک۔ آپ کے پہلے، وہ سعید احمد سے بڑے تھے یا چھوٹے تھے جن کو شہید کیا گیا تھا؟ سعید احمد ہمارا بڑا لڑکا ہے۔ اچھا، اچھا۔ یعنی گھر کا سربراہ، سرپرست وہ سعید احمد تھا؟ ہاں، سعید احمد تھا۔ اور ابو کیا کرتے ہیں؟ ابو بڈھا ہے، بیمار ہے، غریب ہے، بس مجبور انک ٹائم پاس کینے پن۔ اما، وزیر اعظم علاوہ ابید نی ہنانس عدالت یا پولیس، پاکستانی عدالت، سپریم کورٹ؟ جی، ہنانن، رپورٹ کرینن، ایف آئی آر کرینن، داڑے کمیشن خلوک کیس ننا، بس پریس کانفرنس ہنانن، احتجاج کرینن، ہراڑے کہ مسنے بس دودینگانن، ڈی سی چوک آ ہنانن، احتجاج کرینن، ڈی سی اسلام، ڈی سی ہاؤس آ۔ بس حیران اٹ ہرا گلی آ کاو، ہرا کنڈا کاو۔ کوئٹہ آن کراچی اسکان ہنان، مستونگ نا گلی گلی رلان، کوئٹہ نا گلی گلی رلان، بس اسلام آباد آ۔ تو آپ وہاں، آپ کے بلوچستان میں جو اختر مینگل ہے یا کہ مستونگ میں جو نیشنل پارٹی کے لوگ ہیں، ان سے آپ ملے ہیں کبھی؟ بات ہوئی ہے اس بارے میں؟ جی، او کاغذ ما تسنن تے، تصویر تسنن تے، مطلب نن تو ملیتن، ہیت کتنن اختر جان تو۔ وہ جو رہا ہوئے تھے، ان کے ساتھ جو اغوا ہوئے تھے، اس نے بولا کہ ہم نے وہاں اس کو دیکھا ہے کیمپ میں یا کہیں پہ اس کی آواز یا اس طرح کا کوئی؟ نہیں، وہ عبداللہ کے ساتھ ہے، جیرا کے ساتھ ہے، اورنگزیب کے۔ عبداللہ نے نہیں بتایا کہ عبداللہ جب رہا ہوا تو اس نے نہیں بتایا کہ وہ وہاں ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں بات ہوئی ہے نہیں؟ 1.5 سال عبداللہ تو اورنگزیب تو اوڑدہ مسنو، اوار مسنو۔ جیل ٹی اوار مسنو؟ او جیل ٹی اوار مسنو، اوکا پد کرے، جتا کرینو تا، ولا سیلو تینا خنتنو۔ تو ولدا نم عدالت آ ہنانو، آپ عدالت گئے تھے، یہ پوچھا تھا اس سے کہ یہ چشم دید گواہ ہے، اس نے وہاں دیکھا ہے کہ بند ہے وہ، وہاں پہ ان کے پاس ہے، پاکستانی اداروں کے پاس؟ ہستیں ہناننک، ہر جاگہ ہنانن۔ ہر جاگہ بس ہنانن، انت کہ مسنے ننا ایلو تے، نئے ملا الانن، نئے بی بی الانن، نئے کرے، بس گنوکی کرینن، بس ہمے گنوک کفن ہم گنوک کن داسہ کرے، بس نئے دماغ ننا کاریم کیک، نئے کرے، بس است نا مریض مسنن، داسہ ہرانگ کانک، بس مجبور انک۔ ننا تواری بنبو، ننا تواری بڑزا دبو، نن ہرانگ کانک؟ جی لما، ہم آپ کی آواز، آپ کو سن رہے ہیں، آپ کو بلوچ بھی سن رہے ہیں، ابھی آپ کو پاکستانی ادارے بھی سن رہے ہیں اور آپ کو انٹرنیشنل ادارے بھی سن رہے ہیں۔ تو ہم ہم آپ کی آواز کو جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے، جہاں تک ہم کوشش کر رہے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ابھی آپ؟ اللہ آباد کے نمی، اور لاسٹ ات نی انت کلہو ایتسہ، نا قوم آ، نا مخلوقات آ، نا دا سرکار آ، بخشل براہوئی انچوش اے۔ بس ننے، ننا شہری و ننا ملک نا پاکستانی و بندہ و، انت کہ نن تو دن ظلم مننگے۔ اگہ اوتے ہم مریک کنا مدد تے کیر، کن تو ناک ناجود ظلم مسنے، کنا ارا مار انت کہ شہید مسنو، دا چنکا سن نا چناک انت سے کہ شہید کریر تا، انت کہ خلکر تا، کئی رپورٹ ہم تسنٹ کا، موقع آ بسنو، حکومت نا بندغاک موقع ہم خنانو، لیکن ولدا کنا مدد تے کپک، ولدا کنا چنائے تورینے نے۔ انت گناہ سے تا، انت قصور سے؟ بے گناہ، بے قصور سے اسکول خوانارا چناک کنا، ہنارا اسکول آ، پین ہچو ایلو کتنو۔ اگہ قصور سریم تو پیش کتے، عدالت آ قصور بیارنتے، کرے ہچ کتنو، عدالت آ پیش کتے۔ لیکن دا وڑ تو جانب نہیں ایلو کہ پورا خاندان پریشان، پورا ایڑ کیڑ کل دا وڑ تو ایلو مفک، زندگی گدریفنگ مفک۔ دا کل، دا کل نا داخس پریشان نا، اوتے مریک کنا مدد کیر، کنا موقع ہم بسنو، موقع ہم خنانو، کنا ارا چنا شہید کریر، ہموڑے دون تیٹی بٹیر تا، ٹکر کر بٹیر تا، او ہمن انا لمہ نا چنا کسرے، دا لمہ نا است شنگی کی کتا، دا لمہ نا جگر ٹکرے کتا۔ بلا کہ دا چنائی کنم تو چکانو تورینو نے، اوتے مریک کنا مدد کرنے۔ ایران کم دیری پاوک کنے انتے زرا۔ بس لما، یہ لاقانونیت جنگل ملک کے۔ آؤ انتے تو انصاف کر، انصاف، انصاف خواہ نہیں انتا، انتے ننا تو ظلم کر رہی تو ننا۔ بس جوانو ما تسلی کبو نے۔ جی۔ جی، بس جوان۔ سعید احمد نا بس خوشی تی دا خواہی میں۔ انشاءاللہ بریک، سعید اللہ بریک، زوت بریک، اما۔ ای سعید احمد کے نم بد چکر مسنڈی وقت ہم پریشان، ایلو مسڑ کرائے نا، پریشانی تیٹی۔ است نا ٹیک مسن تولوک ہنا، اصل ٹی اس کرے چنا کنائے نا۔ نن تو داسہ دوم مفن۔ پورا ورا پریشان، پورا۔ ہاں۔ نہ، بریک اما، ضرور بریک۔ شرمندہ، شما انچو اشکنگا تے ما پہلی لوٹاں کہ یکی منی براہوئی ہوں جوان نیت کہ ما صحیح برابر بکناں، بلے ہرچ الفاظ لفظ نہ لوٹی، ہما قصہاں کہ وت بیان کنگا درائیں چیز، بگندے کہ الفاظاں ما مانا دات کرت نہ کناں، بگندے ہما آہ و افوار کہ ما آسانی چہ دلا درکاں، آیاں ما گوشت کرت نہ کناں یا کہ دیما آیاں ایکسپلین کرت نہ کناں یا لبزانی جندے ہما کمی ء تو گندے کہ ہما آرا صرف مارگ بی، ہمے ہر گسے ء تہا، ہر ماسے ء حال ہمیشیں، ہر گہارے ء حال ہمیشیں، ہر چکے ء حال ہمیشیں، ہمے بلوچستان ء کہ ادا یک دگہ وڑیں المیہ ء دنیا ء تہا استے کہ ہما شہریں بلوچستان زانگ بی کہ ادا انسان گار و بیگواہ بوگا آں۔ اگاں یک مردمے ء موبائلے گار بی، یک گڑی ء گار بی، یک موٹر سائیکلے گار بی، آ رو ایف آئی آر کاں، تانہ ء روتیں۔ بلے مردمانی زہگ، ہما زہگ کہ آیاں رودینتا، ورنا کرتگ، ہما زہگ کہ آیانی گس ء تہا آیانی سرپرستاں، آیانی فیملی اور کل خاندان چلگاں ہمانی سرا، ہما زہگ گار و بیگواہ آں، بلے ہما ترسے انچیں استیں، انچیں خوفے استیں کہ مردم تانہ آں تک ایف آئی آر ہمے ہاترا نہ نہ کنگا ایں کہ وتی ریکارڈ ہمے ہاترا نہ دیگا ایں کہ بگندے زوراوریں ہما قبضہ گیر ہمائی کہ برتا مئے زہگاں واپس میاریتیں۔ بلے ہما مردمانی کہ گپ کنگ لازمی ایں، ہما ادارہ کہ مئے استاں، بلوچ ہیومن رائٹس والا کہ آ کار کنگا ایں، گوں آہاں مئے دزبندی ایں اور گوں سیاسی پارٹیاں ہما کہ اسمبلیانی تہ نشتاں، گوں آیاں مئے دزبندی ایں کہ آ اے مسئلہ درا قومی یک مسئلہ بہ سمجھنت اور اشی سرا درا وتی پارٹی یا تنظیمی مفاداتاں یک کر بکننت و یک قومی مسئلہ بزورنت و یک جا یک توارے چست بکننت تاکہ دنیا اے زانگ بہ بی کہ بلوچانا اوں توارے ہستیں کہ بلوچانی ہمے توار چہ پاکستان ء ادارہاں چہ ڈن، انچوش کہ بلوچستان نوگو ایریا جوڑ کنگ بوتہ، دنیا ایدگہ ادارہانی تہا مردم وتی توار ء سر بکاں، پرچہ کہ چہ پاکستان ء چہ ابید دنیا ء اوں شہری ہستاں اور اے جرم کہ پاکستان کنگا انتش، اے یک انٹرنیشنل کرائم آں، جرم آں۔ منت وارم۔